Bueno, subudi humaali hínsiñe lan nun nede ñun, ñun hama gürigia te buga ya. Así es. Lúmagiñe buga gumeseme, subusi nani ñéuite. Chanu le hawaha lun híbiri, Chani le nawaha lun. Ah, así es, sí, está bien. Híbiri wámulu. Ah, sí. Halega wámulu ba. Bueno, wámulu luagu nege te buga nagidahan éibuiha. A veces. Dale, dale, nagidanu. Bueno, hésebegua naha tidan. Oh. Bueno, nege te, bueno, wámulu nege nungua, ahí, aba hagidanu. Aba hagidanu. Así es. Bueno, gente, luma áuguti le, úguchili le, luagu ibagari, luagu tima katei le sügühalibei memegi, layanuha woun luagu buga lawahadün unsi humu lau, lúdinbei buga yagiñe. Ah, sí. Ese. Buime tibu luagu buga bawahadün le. Entonces, numada, lageme buga tichülüha lan lun Seibun. Ábati nawadigimaridun tuma hama wadabuha, lachülüa tidan, héibuga lanme buga vacación, héibuga Sigala, porque diputado ñein funa buga niubudi. Entonces, hombre pasaba en Tegucigalpa, mi patrona pasaba en Ceiba. Bueno, luati le lachülüha lan Semana Santa ligía, hénganu néibuga lan ásügüra Semana Santa hama haduheñu Oak Ridge. Néibugati tidan kon, tiña uguni tugi, wáhiñugua lun, luma aban haraü, Alan. Bueno, aba woudin lun Oak Ridge, bueno, anahañein, anahañein, bueno. Pero lo que más te extrañaba, no, sun lamutu hañein baya, chingu hagalasun bu, pues su güey, yo le digo, yo antes ya, pantalones cortos. Bueno, ni meti hasta que ya hani budi gía ti hani galasun, migifetu mosu que tibio bagunu, mi se tu ya beti haye ita, mi se tu ya beti haye ita, pues es mucho begegu hani galasun lun migife tan. Bueno, lasu le padi wau unos, iwa funa hati wau ñein, ligía tau naha yubu diega houn tiduheñu. Hachülüba lanme buga tal fecha, lunme buga tau nahan houn, nau nahan baya, na igo lun Seibun. Bueno, nau nahan wa we tuga tidan, luma Captain Sam, tidan Miss Letty, Miss Letty. Aye, bueno, lasu agu bai lauga wahan Ceiba. Bueno, aban nasügürün tubio nibudi, suisi na muna. Al rato, lumaga nachülün, ligía susa ta ibudi to, bueno. Aban nasigi. Bueno. Wadigimarida na, wadigimarida na, pero biwa, dahale narihin numada haya bi San Pedro ge, bien catrín, y eso me daba envidia. Aba envidia nani umadagua. Ya últimas horas, aba negu lun, lachülüa Zoilo, Zoilo Velázquez. Aba ladungu numa néibuga, méibuga gamasei, gunuhagu bo gamasei, yara Mazapán. Aban nudin, ligía nadungu luma tubadu Gallo de Oro. Ligía negu nu hale gedi ba, hale ganu ni San Pedro gedi na néibuga limu vacación ya dina. Nega ti lun, hombre, buseinate gedi nudin San Pedro nelu. Bueno, lenganu, bueno, dame le niebi nanügüba dibu lun San Pedro, budin numa San Pedro. Ñeti lun, Yon, poto houn. Hombre, que fue una semana lau ya, ligía lachülün wügüri le, aba watuago. Lenganu, bueno, anhein se ba, hauga. Ábame budin tidan ingini. Néibuga uguñe. Pero lun Lomitoun, au tibeti ni Lomitoun, ni katei lan hele la Lomitoun. Mafaya hangi naguya yagu. Bueno, ya, binafitoun nanügüni nu valija. Había unos bolsones de, tenía que picar todo, todo el agua y financiamiento, pues, niño, bian, ni si me si gallo. Bueno, néibuga. Tau bigalasun. Chingo, no, chingo, no hay nada, chingo. Padio, aban nudin. Aban nudin nachülüra San Francisco. Fresco, fresco, haña naganbu. Digi guau tidan, haleti na, subu halela nañu, tidan first class. Ibia ti gunu hale ba lanme buga nañu, au nudin nu nañu. Una de una la ingi, mama bebe funu ti me buga nañu. Tidan boto ñein tu ba hale to de madera. Bueno, au ñein nañu. Bueno, aban nudin, aban nudin. Tachülün bai haku haba fresco hama, aban nagañehan dul funende guge. Luna ya hani wügüri le betu no hale bai la bona duma golo. Bueno, aban woudin, aban woudin. Ganaño ga funende guge, ganaño ga funende guge. Bueno, keiti buga ingini to ya ge, lu yagü, lawayuba buíruhu, lawayuba gabayu, lawayuba bágasu, lubame tachülün Seibun, a Tela, 10 horas de la tarde. Bueno, aban woudin. Ya, ligía narihin yágüta, nigita lanega wügüri le nuneka, ñein nagüdaguanugu. Gahaname pana lun nalidihóuniwa, le neiba la San Pedro. Bueno, aban woudin. Tela liti le. Tela lile. Machülügüdua Tela. Oh. Fresco, oh, fresco gili, ahí en Lomita. Ya. Lomita. Pues en Lomita también, ñein buga finóun amasiu, laluguhaña bui chupaleta en el tren. Ñein buga finóun Amasiu, le líbuga Soilo, laluguhaña pinguinu, tidan pinguinu haña buga tidan ingini. Bueno, aba woudin, gahana pada, bueno, aba lañoun wügüri le nubagiñe, aba woudin. Bueno, wachülünti Tela, úati seinsu, lun wínti buga, ñeinhin funa lidoun fulasu lun Tela, uga seinsu, amehati lun. Pero dio la casualidad, anihein buga aban tiraü nibudi, lawadigimarida tuma company en Agencia Vapores, ok, en Tela. Bueno, néega nombrawa, o sea, superintendente, aban tiraü nibudi, subusi naali, subusi lumuna, buidu, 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 yagütüñein. Sagü hati, hau yagütü tuma la señora Chabelita, bueno, neibuga iya, hei, pero agaba de tidan la Agencia Vapores, aban nalügüdaha. Chülüha wadatia Tela. Aba nudin. Aba nudin. Nachülün le Agencia Vapores nuguta. Aba nudin. Nachülün ñein, y Dondito, por ahí está. Bueno, aba nudin. Nachülün le, nagun lun Dondito, ya casi. Au le, wadigimari buatu, doña Moncha tiña nibudi. Bueno, lenga lun niha nani neibugu, niha neibugu, lenga lun lani ayuteñein baba. Un pase lun muchacho le, lun San Pedro. Lun gubunti buga la Choloma, funa por ahí, así, el cruce de Tela, lun Potu, ahí, bueno. Aba woudin. Chülü ñein luma Soilo, bueno, lenga nun waya, taya, nuguta ba ingini to waya da lun San Pedro. Yebe Potu giñe, te ba lun San Pedro, bueno. Chülü le, pero nuati namaleti, nuati namaleti, ni si nubolsa, nobo. Aba woudin. Wachülün dinadu, wachülünbei San Pedro, esa sí es una máquina que hay que fregar. Mosu bewa San Pedro. Ok. Wayonbei estación gufu bene juicio gaina, no de gode, verdad, ni juicio gaina. Y yo, en la manera que yo me encuentro. Sí, sí. Chuña, sí, sí. Otro ni kata, lariñagatu que le nada, bueno, aba woudin. Lenga nun, neibuga ichi buhada fiu numadagu yara. Aba woudin, wachülünbeiti tidan muna to, una casona en el callejón. Bueno, lenga nun yaba dibei hadan numadagu, añaha Durubuguna ñein, añaha Lawana ñein, añaha sun houn ñein, una casona, weitu yagi lun yagüto. Allí, mosu chülügi ya ban horas temprano, lun bayahan bicartón, lun gayara lan lahaliba lan beméagua. Porque sun tuyeinboun cartón. Sagüti lasu agu lougan lachaha mutu licartón lubame lagaagua. Y todo eso, sungüi ñaha ñeinba ña, allí estaba Sue, allí estaba Limón, doctor Limonta, allí estaba Minelio, allí estaba, bueno, en fin, aguadeños que trabajaban en los hoteles, en Molino Rojo, hombres de corbata. Pero bai, bai, hale la homo mu. Bueno, ñeinti, ñeinti narumuga ada. Hombre, lougaba weyu. Semana funa luma, pues, entonces Soilo. Aban weyu, ligía liabin tu bega libudi, tu bega de Cochetín. Estaba abajo, botu no, tan siquiera con eso me conformo, porque no había de otro. Sí. Lubaragiñe me nabalachun. Pero aban weyu lara ñein, ligibu callejón le. Ligía lagun aba gige nun. Aba nudin. Dan narihin Sebastián, lamulen Menino. Oh, ok, ok. Galí. Galí. Trabajaba en un molino de maíz, maíz y el ri, lun tadügü horchata y todo eso. Lenga numa hamu chanu, chanu hamu, lenga luagu le chanu mani, hamu le, ya ba numa man. Neede luma wügüri ñein, bueno, lañein sewa la molino lidan, nidegua lagün houa ari to, bueno, hombre, amidiru le dan buidusu, lenga nun ba aluaha. Broche, ni aba woudin tube, aba chufa ye magidugu, gaida gu kube tani gu baya. Bueno, dusu fiadü luagu éigini buña sietu. Bueno, total que sagü midin, hermano, rabounweyu, woudin ñein. A los 10 o 12 días, ligía lachülürün Soilo lenga nun keimoun tubéi aban íbudi. Tubéi ni íbudi, no, deja na aban íbudi bua. Bueno, aban nudin. Tubéi aban abogado, don Edgardo Mejía Cáceres, ligía wéyei le. Era un abogado. Aba nudin, bueno, hombre, tenga nun, nihaba bifísiute, tenía gallo de pelea. Oh, ok. Hagía le haubaña, ladüga gíriti malungu, yeah, bueno. Bueno, sagü meti binafi, nasagüniña gayu ha, nagürahaña, aba luagu, aba en las estacas, así lun hagüdün weyu, todo eso. Luagu me rabounweyu, nebelagüdüniña. Estufa le ñeinbei era de hierro, gabu, tobu, gabu, dawaguagu tuwatu tidoun. Tengati lúguchu nun, ñaba bifísiute lun bibiahan nubá bubui, bubui, babo, habo, bubui kebe maya. Bueno, no. Nebiha lun nagünha ula, así, lun gayara lan takawen lidan estufa le. Numawei, hamanati tenai luéi sierra ligía. Hamanati tenai luéi sierra ligía. Bueno, pero, Campbell. Aba nagünha, nagünha, nagünha. Ya. Luagu aban weyu, ligía tiabin tenga nun, niha lan nani mensualidad. 8 lempiras, íbudi to, luma imebuga. 8 lempiras. Aba nebi numada wü. Átiri buati bafayun tidan buyabu gumagati wahichu bun luagu hati? Ürüwa. Ceiba. Ürüwa, pero en aquel entonces era bamba, eso de tobi águila tuwagu. Ajá. Hita guagitu tobi águila tuwagu. Tenía la fotografía de Kennedy. Sí. Bueno, ürüwa. Kati nadüga tau to lidan dan ligía, aba nudin agañeiha pingüino, chupaleta, todo eso, porque añaha me buga te numadagu, añaha me buga Coquino, añaha buga Chino, el Chino está en Ceiba, aniha Eustaquio, ajá, Colón, Tucho Naida, aniha, kate bui, bueno, íntimos amigo, lau ñein wagaston, sun gaston, todo, yeah, todo naganobo. Bueno, ya puesto en San Pedro, tichiga me buga widü fiadü to nun, aba nudin magidugu. Nachülün magidugu, aba nagañeiha aban nisabadun. Sabadu hadibu. Sabadu hadibu. Úatu buga sabadu. Sabadu gi sunte ba nawadigimarida le, úatu te sabadu. Ba nachülünti magidugu le, aba nagañeiha nun sabadu to. Seingü funa fiadü to. Bien bonita, daihinu mama tubuidu. Agañeiha nun bian calcetines. Dan sun tugu calcetines, man, en aquel entonces. Tugu biama 50 centavos. Yeah. Bueno, gañeinali, bueno. Nadügü nasansiaguati. Lubá tidan me dimasu nasansiagua, bueno, lubá náfuridun. Ya, dimasu funa weyu ligía nadungua luma bonia. Ganga. En San Pedro. Lega lengu nage bui, nege lun yara, yara nawadigimarida, niha te nasi, niha nasi lengu, no, no. Keimoun wungua, nun yaba íbudi ya, tani ni íbudi sobrina, tiabin saluna. Pero San Pedro na, tan wüyi, tani esposo, estou buñón. Bueno, hombre, aba rabounweyu lenga nun, ni abia bagu keimoun. Mengu hana hau nibudigu neibuga. Budagu. Neibuga aba noun. Achülü ñein tubei libudi Ganga, lubei don Sabas, ba Omar. Nihachi, kei ni lego bona dinaga, na tidoun ageta buya baya agencia de esas cucarachas. Ajá. Ada ya Kafati. Ajá. En San Pedro. Nadi noule, aba woudin, aba houdin, aba woudin. Tale nasandiragun nungua ñein lubéi nedia, nugutan luma libudi Susano. Nuha ñein lubéi luwadi muna soila tubéi kocheti. Ya fue otro. Bueno, enseguida sí. Nuha me buga Nicolás. Ok. Tolen. Tidan ha libudigu Don Jaime Guerrero, ha tabuya anexo a Colombia. Ok. Yafa guaratimeme lidan sun fulafin. Bueno, nawadigimarida, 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 nawadigimarida. Nawadigimarida. Pero sagü te midi numada, nudi habe nibudigu ha en comercio, tubadu Banco Atlántida, comercio yugu Banco Atlántida. Antes de agencia to ñeinba ti nega habe nibudigu tubi haguchu yagüte in. Taga mi digu, no, binaafi ti híchugun baba 30 centavos nun lun nagarahan yagu leche, y mi galleta lun nadügün yagu gafe yagu. Total que, anaha, aban liabin nibudi, aban lidewehan aban simisi nun, tuma aban sabadu americana to, pero to yusu wadun watu. Hombre, lidan gu le lachülürünbei dan lun nudin, lun neihin kanchaugu yagüta, sonaugu, eyagu hama numadagu. Ya, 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 ya. Mama digu tau chingu. Mama, no, au chingu. Mama nate tau chingu. Bueno, aba nederuñein madu, aba nederuñein, nederuñein. Bueno, lügübudina hama. Átiri bau de hama? Hama dugu ha tantu. Irumu. Ajá. Kei funa irumu dini. Oh, ok. Pero 15, 15 ti naganu. Oh, ok, ok. 15, pero era buena gente, ya, porque ya, jóvenes. Ya. Dan le nasiru tubei nibudi, mabea oye wahabalun, ya, úati buachei ni, ya, úatu china, porque la señora era de Salvador, salvadoreña, ya, mosu talugun tounaha túguchun, aba cheini tun yetege lun toya wahala, pero por mientras tanto, awe teni umbe buga tun ya, Toña. Ok. Nuha ti yewa ba. Aguyu haduwa tige buga yetege guamilitu ge, we buga tidan colonia Fishman, ya en la avenida Circunvalación, ya, ñein luagu, ñein luedia. Bueno, nauñein, nauñein, nauñein. Aba baweyu, ba nudin. Ati ka funa ba mandou. Ige naduangu luma somu mada lenga nun. No, aba mengi yara ma busentu aba yo. Peluha, sagü, sagü budin, bafayeun el mismo tanto. Oh, ok. Mege nati gawa na porque busentu nudin bugi. Bueno, bueno, aba nudin lo aba yo lenga no ha, chibagu bocar. Boi me sola, nafayei yo, fue una, así, fue una, que unas 20, 50 o 60 lempiras, así. Ah, ok. Laguña na, naibuga bugi, luego, a ver, yo hama yo madagu. Ñeñe gangara. Ya, gigante, gigante, baliba, hiririmpe. Bueno, añaha, sino Doto era de aquí de Limón. Ya. Total que nein buga. Hombre, la nehino kato todo centro, ugil gebuga, ¿cómo? Ella no, venga no, cuerpo, ya el cuerpo ya estaba allí. Bueno, abalisi en duno. Lun nudi heyegu nungu bidahani, todavía soy bidegeta bidahani nun, padi. Más ati. No, no. Ati tibu bau? Ya voy como 17 a 18 años. Ok. Pero ti ke buga gaba naha hagübügu, lula mede la mutu ha, ha da bigigi ha, ha gubigate ha, que son puñaleros. Sí. Ichu bola gusiñu luagu mutu, pero yo tenía ese temor todavía, sí, luegi me buga gen lasusere. Sí. Hanufudetina porque nuagu. Bueno, ya, numagua nede ayüdün dimaasu, samudi, así, agüdena wa amistad. Ajá. A de Limón, tía. Mama, ali hagi, ali di hagi, sino nagawe, abújale, abújale. Ali, ali di hagi, ya. Total, para no cansarle, estuve trabajando mucho tiempo en casa de habitación. Ok. En casa de habitación, pero sí, luego tija gañeñein, y ya la cosa ya estaba empezando a... Pero en aquel entonces, tidan tima tile ta comenzó un bañunse, bañunse, bonitas camisas, era, empezó de 8 lempiras, una camisa de 8 lempiras, bañunse, aquel, bonita, el último día va todo dícito, dulce, tú sabes, hay que joderse, de puro algodón. Sí. Bueno, tuguya nabusenrun buna dan. Sí. Porque tuguya gu nehe bu hawagu numadagu. Busen nege nadan ti betua. Bueno, hombre, de la cazuela, nede atumaba tisa, ne aba gige doña Nanda tía. Berta tía ti membo gasa, entonces, hila tuya hutuga ya Limón. Hombre, aba teya hawadagu mundo nuba en la municipalidad, porque esa señora era puro liberal. Oh. Lidaani meti mebu Modesto. Oh, ok, ok. Haki hichugubei golpe luagu Modesto, yo estaba allí. Oh, ok. Bueno, aba tediña un yabu nuba en la pavimentación. Luli tadahan bordo lubá me pavimentadu la, porque en San Pedro solo el que estaba pavimentado, solo la circunvalación. Circunvalación. Bueno, que la circunvalación, tuagu lubá a la embajada. Ok. A la embajada. Todo haba vendaña, todo eso. Ahí llegó Río Piedras, no estaba pavimentada. Sí. Ñeinti nawadi nagüda yabu. Bueno, aba nawadigimaridun, te dio un yabu nuba ñein, bueno, yo estoy ganando 90, ayi, 90 lempiras quincenal. Katei badügübei lau sun seinsu le? Padi? Ka badügübei lau sun seinsu le? Aba nagañeihan simisi, man. Solo simisi. Simisi, galasun, nisabadun. Porque yo quería verme también kei híbiri numadagu. Porque a mí hínsiñetu simisi to nain lugar ba mada, hínsiñetu nun, entonces yo buscaba la manera de comprar también. Bueno, hombre, anaha, anaha. Bueno, lidan pavimentación le, ya. Ligía negu lun aban numada, compadre, nihán húguchi tisaanigu Chichi, Chichi to yaba. Ok. Compa, wey. Busenti nihán aban buayara. Nuéndaba yabu yara, mabusenti, busenti taba nawanpa na ñeingiñe. Au giñe funa hala porque éramos siete, una cuadrilla de siete. Ok. Bueno, nege houn, aban lun dielo, nege houn nihán wügüri le, be yabu tiene, busenti yabu, bueno, ok. Nayanuha ti mebu lun wügüri le, ida tuba laha ladüga, lubá halu diálogo haleigi aquí, que porque au ha, nega meha houn, néibuga la, néigiñe por ahí, néibuga la, néibuga nuguya belu. Nabaha na hau te to lun moda le pa diwa, aba le mi buga, buya gelana. Ayaba labu, ligía wa laigi, laigi bebe laigi duni, laigi nebe la, ligía wa nege buya. Numada wey. Ligía negebei, adüga favor lun bla digei funa gua toita brava, maga ne, maga dan ligía he gua le nadügüni. Aba lichagun houn yubu dimo, aba náfuridun, aba ledeun. Bana. Dungu tiwaha, dungu tiwaha si, bana, aba nedeun yabu. Ale nawadigimarida laigei, odagima laigei yabu le, náfuridunbei tídangiñe, aba nebelun ingenio ugun. Lenga aban numada lütü nawadigimari nun, lenga aban numada nun Cornelio Güity ede gide ibiniriba. Ñein buga subudi nali, aba tan kipa le ingenio ugunbei, man. Keimoun dugalugua wayabu sagüda woudin áluaha wachabu, ita ñein, a todo eso chiliha gugu, chiliha maña. Chiliha buyu mada guha wéibuga áluaha yabu, aba woudin. Chili bel badu Porto kei doñu le la Porto yagüta nuti ayani huntu yagüta. Bueno, aba lagun lun Canales le lun. Agile lu. Ladea ni wachi ma bena, aba woudin. Age ugile le. También. Aba belu ingenio ugu, bueno, le ugu, bueno, te nihá le, nihá bu, nihá bu, bueno, wéibuga bagasu ugu. Bueno, todavía en eso, ingenio ligía estaba como un centro, casi centro ugu gili. No, ugu gili Santa Matilde. Yo trabajé en Santa Matilde. Yo trabajé en San José primero, después, aba trasladado hasta lun Santa Matilde, ya en Búfalo. Bueno, aba nawadigimaridun ñein, anihán negurura, numadagu lawana, ñahan, bueno, anihán Tacho, Tacho también lisani, bueno, nauti Miranda, lawana, wasubudiragua, wo, bo, awaha. Bueno, ligubu na ñein, ligubu dei lun lagumuchun, dari lagumuchun, aba ya nidin áluga yabu, tuma ya gabilit, amu ya lime buga, tanki para abatil, pero añaha gotiha subudi hamuna, pero aba tabuleiduniwa sun katei, aba ya nawadigimaridun, total que sagü lagumuchun ingenio, nidin ñeingiñe. Ya por último, aba nidin wadigimarida hanügüna, que el inicio beiho, aba hanügüna beiha Camposanto. Otra cuadrilla, siempre con la municipalidad. Sí. Bueno, gumu ya mebuga, gumese ya ingenio, mebuga ya ingenio. Ya por último, aba nedeun, aba yabu. Aba niabin ya. Ok. Aba niabin ya, tuma aban lawana, aba niabin, aba wayabin ya. Tuma inagu. Bueno, wau ya, y no ambiente to ya bon. Luego ti, katoun ambiente buiti nun ya, porque yo necesito dinero en bolsa. No sé qué. Nega, mi ta bun katoun to, bueno. Aba ya nidin nungua, aba odi, tuve problema con la doña. Aba nidin dale, niabin, ligía niabin le tuma, si no, Silvi, tuma pantagu. Ok. Bueno, ya. Semana giñe na tuma Silvi, que chülü hagibu avión to lugu ne Sosa ya. Tadagun ya ve, ligía, ishi, da. Sulu bei, ligía, ayi, sule. Kapu a versión, bui. Ay, sun. Kasan dale fei de kapu a versión, kaha galidi. Galidi, belida dan. Ligía, agade gubali. Lun maigoduho lan buga avión ya, kadisan. Hombre, mire, luéi dan le machülüha hau lan me buga avión ya, bueno, me parece que lidan buga. Pero ya por último, venga, lagei ta lan amügaali giñe Limún, houn me padre y familia. Tiene que haber una persona allí quien pueda responder por cualquier cosa. Sí. Le susereti houn familia, le tiwagüle le nun, aban lubeiti banadiwa, aban lubeiti preocupar na. Inarüni tia, mama tia sun mutu ba oudin lun Merigoun. Siempre mosu tiani lamba lula ladüga ni sacrificio ligía lun lerederun, lun lakoni hani familia, lakoni hani aüdü. Ítali. Ladüga aihabawa guentó sun mutu Merigoun. Sí, sí. Ani ligía webi eti awagai. Ani ligía daitu wachansi lun rápido retirá wamá. Ba, mama ti sungubei. Ba sungubei, mama sungubei. So, yuti lun siempre ñein lan amba, wamba, lun biama, lun herederun. Sí. Lun ya lan ámu, lakoni houn familia, lakoni houn aüdü. Ayé. Deleboti bachoun le, numada wa luagu nege katei. Oh, no, mato luagu to hiwe. Abajo, abajo, no, abajo. No, no, bana, bana, ni lie bui. Y no, lie tigo todo, ladüga, mire, mire. Caso te ligía, había una señora que sí, que me gustaba bastante. Pero había otros amigos míos también que estaba interesado de la mujer. Ajá. Yo tenía, el máximo era Cornelio Güity, era de ahí de Tibiniban. Ok. Bueno, luagu te apaveyu, lenga nun, léibuga lan me, ni me buga, algo honguito, porque lan me buludi tuma. Bueno, nenga lun beiba, hocha de beiba bunuha ba, sí, niña ti lun, bueno, se va. Y ya ni guindo te todo eso estamos en el ingenio. Ajá. Estaba Negrura, estaba él, estaba, le vamos a venir, no hago esto, lau teléfono justo, Leoni, ya, ya, ya. Lisani, gafe, gafe, bole, uno gafe, ya, sí, Lisani, yara ñein ti, está ahí en, yara ñein ti Bugile, hali Bugile. Habunu yara kale, por Triunfo. Oh, ok. Niaba, ok, ok. Niaba. Ajá, ya, ya, ya. Kueru haña lun fulasu ligía, ñein, ñein, Bugile. Ah, ok. Bueno, héibuga, léibuga funa ti Bugile. Lenga nege ti tun, nihan nate, nihan nate, nihan, lenga na lun, sandi un la. Lenga ni tun, buele, le tu. Oh, pa. Ok, está bien. Entonces, néibuga ti ingenio, nihan Gugu, nihan Maña, nihan Cornelio, nihan Negrura, añahan sun madagu, nihan Tachu ya, añahan sun madagu, nihan gati uga iwa, ñüdüntu nege ti Bugile tuma, ui to, nihan ne te te, nihan, ligía lego Cornelio, mafa ni wamu, le ñein gegali te buga le bravo. Aba le de buga. Luagu nasalubaha, laga agua, luagu nudiega, ya, nihan la, aba hegu aula, aba halibuga le. Ke tibido, ke tibido kata hau madagu. Ke me, ke tibido kata hau madagu bi. Ya, sun dan, sun katei, asagoni, au gubei, au gubei te padi. Ya, ai, úati susereduti buga lidan le lute, mama lan au, au. Wamulugubei, wamulugubei, chandugubei. Ligiagubei, ligiagubei le na gu no ka ta ka le bien. Amuña. Lúmagiñe beti le pringada na nugo, belú na bani chuno, porque más bien a veces, de tanto estar ahí bregando, hasta cólera le entra a uno, dale, vamos a la, ladüga, abacate. Entonces, abacate na bani chuno, como bani, bueno, está bien, está bien. Ahí, está bien, está bien. Añahein buiti neti, ahí, ítale te caso le mandaba. Oh, ok. Ítale te bani. Entonces, mi aventura fue una aventura que hay que verse. Sí. Mungi buñugi na. Bahi. Nai. Yo, ayuda lumuti te bura numa, ehaba, weiti nasügübei, babei ya, porque luma bagumeseme. Sí, sí. Siempre babei ya. Bahandilihani fulasu le lamba lubuidun, lau bawi. Ah, sí, sí. Siempre gadügati ba exercise. Sí. Ani giamba katei, inebesei hau gürigia weinamu. Sí, sí. Lusin tuba naguti, naguti Ole, porque nehi renundi bahi luma Jordan. Sí, sí. Dan le busén wachigagüdüni waya lama wayaha ba lamidan lun wapandaha luma. Ítali. Aban gida luma. Sí. Bati ya, sí. Wawouni, lemu le gayu. Ani aban lemu ligía le magurabei buayu. Oh, ya, ya, ya. Bilingüni. Wa ba ba tichugun lamidan lun la ba wawouni. Ah, ya, sí, sí. Agu ma wa ya le. Ah, ya. La saga ti gida. La Ah, bueno, sí, sí, sí. Cómo no. Cómo no. Ah, entonces, sí. Bendigo, lubéi tu wa ya li. Ay, Bendigo. Bendigo. Entonces, venga, te le, bueno, venga, Bendigo, lubéi tu wa ya li. Entonces, ligía meme buga ti katei le, ladüga buga sun gürigia ha buga ya, ni aban náguti Weli, ni aban náguti Ole, anihán buga, hagía humá wéinamana subusi me buga ya, hagía, ni aban náguti Giyu. Giyu, ayé, sí. Ayé. Entonces, sí. Ligíati, so, busentina buga ti nayanuhan buma luagu meme buga ti úragabei le, porque subusi numuti, subusi bani láchaagu Limun, porque ani waba dan bagu yubei ñahoun, waba buga furumiñeti mu náguyu, ederuti ñahoun, da fulasu le ñahoun. Wagía lagumuhóun. Lagumuhóun. Hada furumiñeti ñahoun. Ayé, wagía lagumuhóun. Hasta buga usaida iti buga ya. Gibina. Sun katu. Sun animaalu ya, hasta geigusi. Éibaguati geigusi agei lagaba hebelu, lahebelu iseri giyahaña. Entonces ya abaha. Odia galiuhaña. Hasta bigibina kei bela bege agui sun ha dewati buga. Ande, gegeo. Sí, sun ha ma. Ahe wotu hawali halini hinoi ma hina ya. Ma we. Datele wa insi ha wagima. Bueno, lau lita katu aran sun lun wimia ha hinoi. Ya. Ma iha na ido waya hinoi. Baihuba wayamaga kaibi tuagu wewe ítaga, baihuba wayamaga lubama bui hamasimaga san. Añagita wayamaga. Beba lani sewe ni aba ladingu bei, hasta chumagünu agühümatiñu. Tuguwa baha gama bune funa chumagünu ñein lan hürü. Aban ta hebi chumagünu haleka funa he. Mama tia murusun chumagünu hata hamutu ñein yara yara yara. Ya, camino real. Mama tia murusun. Halo ya hürü. Haya hürü. Owéi hagía. Ma we. Aba hadi así haña. Ida luba hati, bra, multiplicar hamá hürü ha lun hagibedun hürü ha luba gema lumagei yala hagügüdünu. Ñübüin gia be ha funa wagía wawaihoun. Agühamutiñu. Agühamutiñu tia. Ni aba dimue lengu lena di sepa neite guagüdüni hau somu madagu. Le uatagige destructorti. Wibati ligía ba uagu chumagü le he. Dina. Uatu neihi. Linau lama lena. Dina. Chumagü te, bra. Laufunati habide la chumagünu hayet yetegiñe suruguna. Gibe bañahoun. Fuego bebe heihi. Sete hadügüni. Ahá. Fuego animal hayi busete hafoni. Le ahi chuti osu lowe. Lit. Ha furumiñetiñu surañu achülütiñu ñahoun yara hede a todo puente. Todo puente ya. Dale houdin yarun bofisigu uma le, yegun lun houdin bi kana aguhein sebe toku aguhein ni, anhein lebelu lubiñe, aba hábougua belu hasagaruni ñeingiñe. Haihe faluma mingifi asiamutu awai aba hadügünu. Ida luba han mawa. Hagía furumiñetiñu usurañu achülütiñu ñahoun lidan. Bueno, heña buga luagu laru gale. Sí. Luma gala lidan uru ha según bebe nugadu uru. Lidan uru biu. Mahu yenti huya dei toda sed ha. Yes, sí. Yanti watu araga. Dame me araga aunque owein lan hamuga lira, pero ni le gárati. Ni lárugu, ni lárugu. O ni ati laro le tugo ya, bai mama te musu ka fahati tia. Ne, wáguatitina garadülun lan média hama personas de tercera edad. Yeah. Lun máibuga hamá mídiugu, porque era peligroso para, y los niños, adultos también, lun lan máibuga hamá, porque se le llegó un momento de que mosu lan lau hantu, los maestros, los educadores, sí, houn maestrugu lun mafuridagüdü habani niño, lidan bui dan ligía to, baiha hamá weyu numadagu, baiha hamá weyu ya. Au tige biu, au siente dan le nadügüni numada en horas temprano, ya de esa hora ya no, ya no, porque aba laganau nunca más le lagibudunau. Aba lagibudunau. Ah, ese. Lisig, buiti lisig. Aye, ma itara te porque dida bui hadan ligía apadi dida bui. Apa daha bui wei aña. Por ejemplo, ya dida bui dan le nichubei fe. Ñeinbei mémebuga papa. Ñeinbei finoun Longi Neben. Ñeinbei finoun Klou le lira Sesetu. Finoun Klou da. Ñeinbei te funa prima, ñeinbei, ñein buga lira Sesetu gige le. Gige labu me fulasu le ñein tubei estere yara. Oh, okay. Hage le gige le. Ñeinbei Claro Roches. Ajá. Ñeinbei Wewe. ¿Hein? Wewe. Ñeinbei Wewe. Ñeinbei Kibiliki. Sun ha ñeinbei lidan. Lachila me dan bole lagumeserun bui gente wa to parando bui to. Había un sargento ahí, aquí era Carlos, Cali Mendoza. Gumada, ¿cómo se llamaba ese viejito, men? Pero era de Tocamacho, no, Carmelo Mendoza. Oh, ok. Chumagü tubei. Chumagü. Ok. Ah, entonces sí. Ah, ligíati landoun uremu le, anhein hamuga tia álügüda hayate, ouguniña lubabei lanügünibu, ua, ua namugalu, ua, ua namugalu. Ni meti me bugaba gürigia kimbihaña lun. Ajá. Yara, yara, ligía ladün nihame buga góubana yara. Ya Cali para lele que yara. Trapiche. No, o Camino Real. Y no, man, ya está, bugu, todo, todo uno, Catil. Ah, bonito. Nuha goubana ge, dige tebi, ah, vapor anago, goubana ya lumagiñe duna. Nütibuga lan nembiti hatachiha. Bueno, si ya tanügü to, ida libagei hagüdüñeinge, porque bungu hau. Allí mucha gente en aquel entonces lograron su cayuco, su tabla y todo eso. Porque mi papá consiguió un cayuco. Malawa hacía babaludi ya un café. Agiwei lun papá, lagüta la decía bo, hacía bo tasaga uñege todo goubana achü, anhein hamuatibu. Anuhein houti me buga. Ese cachito, página le, Cali le. Sí, sí, sí. Lun habouhan, lunti lun. Mucha gente hubiera logrado de eso. Sí, sí. Daga bien pura caoba, caoba sazón. No, ahorita dagu boulu sun biti sun tole. Bueno, ligía buiti tia bibi uremu to me buga. ¿Kati badügübalin uremu le? Uremu le, me parece que lumagiñeti lan Cushin. Oh, ok. Cushin, porque nihan buga yau Ku, yau ligía me tímeba liebi yau, yau Claro Roches. Ajá. Namurauñein tímeba don Claro tuguya doña Máxima. Ajá. Doña Máxima to túguchu, no, no olvidar. Sí, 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 sí. Bueno. Ligíati gente la, leemua ti. Sagüla lasegün, uiba te tehin, kati uyo tuguya. Túguchu mayuga. Imagínate. Tatuguchu mayuga, bu padi. Mutu, pero ahí va guatino. Kati weyu tógayu. Bueno, sagü tege lásügü ugele. Tabuchu aguni weyu to. Lúguchu Moano. Lúguchu Moano. Bueno, abaleima kuchi. Seña digaraña, seña nasaria hamiña, laria waguni wagarati narige, máfarahati luibarini, áfara lumutina hamuga Tila Palacio. Kushini Tile, tugu, kati weyu tugu. Kushini buatia. Wete la dan dis lo gunsu, wete la fuidu, ebe luha. De la musu. Seguro, lina tika, lina tika, nandale, engu be fiu ki hielu. Bueno, don Cruz, a la mesa. Bueno, a comer. Buen provecho. Le digo, a comer, la mali. Lina tika, lina tika. Bueno, ti da, mi da, tu, nihá don, nihá bi don, ya, claro que lachülü ya mébuga Panamá aquí. Ok. Venía de Panamá. Compró una bestia con míster Davis. Estrella, Tiago, ok. Estrella. Aban aquí, tío, lugu aban, aban aquí, tío. Aban lugu ni, aunque weinamutiu, John Ávila era un hombre de terrateniente. Ajá, ligía giñe, ba ligía, ba ligía, porque solo él podía comprar ese animal. Un animal que hay que joderse, ligía lugu buga. Ya, claro, lun tumuña ni time buga ba señora. Era de San Juan. Ok. Yagüta, yarañoun time buga haba, tubadu yein, tubei, lagein tubei, tubadu luba solo, ni tubabi hentu yein cueto, katiri to, katiri, no luba solo, deja solo to, luchu le abüna habei. Sí, sí, calado, bueno. Ai, ñein tedi ayeño buga, tanaga que luba mañana, ya. Luma mañana, Kennedy, ya. Ñeinba sola, ñein buga tedi señora tuguya, ya, luma don Claro Roches. Claro Roches. Bueno, yaha buiti buga yaha. Áfuridun baña ya, ayé, apanda. Nihánti gumadan le, hámaña hínsiñetu ti mébuga katoun to. Chojin to lun. Sun katoun to, ya no duga machu na, gaba tigre, tigre. Papá ti lisudanbe. Es porque cuando ese hombre mató a Máximo, Máximo Luchi Shendu, ni Shendu Meir. Tuguya mébuga aban muchacha, aban chumagü, Rita ti. Yarañoun mébuga lúbiñe feinaadu, una muchacha bajita, bien hermosa. Bueno, hínsiñetu lun gumadan, ani hínsiñetu giñe ti mébuga lun lani segandi, que era Máximo Troches. Lidan aban abinahani, lidan Gabilidu, daba Gabilidu que era pasadizo allí, allí lo, una 45 en lichügü gumadan, luagu lisudan aguana. Guati ani aban nügüti age solo mai papá. Oh, yeah. Papá nügüba liña age daga dui, lun lidin edega. Sí, aquí había muchas cosas, man. Ya. Antes, bueno, wisiu katoun bravo, no te va, pero Limón estaba, se encontraba alegre, sí, ya, sí, apanda, tío, porque había verbena, bui, lidan, bui, en diciembre, lidan, bui, jóvenes, wagía, bui, jóvenes, sí, tíchuguba katoun buagu, ya, lun badügün katoun en la otra semana, tabu sun bani compañera, bíchiga lebegi, bíchiga le, átiri wesa, átiri wesa, fiti katoun buagu, man. Ati? Ati adaháisi katoun buagu. Nuagu, me parece que biama la. Ajá, ti. Aban, fúmeti, ya no me acuerdo, pero la última vez que me pusieron eso fue con una muchacha que vivía donde don Leonardo, era de Aguán. Oh, ok. Esa muchacha, Córdoba se llamaba la muchacha. Ok. Tuguya, giali tuguya, tuguya lanügüboun, edeti, leti sanda yomo fino, omo, Galilea, aban tuguya buga Bondo. No, Simit. Oh, ok, ok. Simeón. Simeón, Simeón. Simeón logró de esa muchacha, porque ella era, ella Oh, entonces, halihi, halawana, tuma buagiya tuguya. Halihi Simeón. En fin, aquí, tuma. Tau, tau tuguya, tau Córdoba, tuguya. Ya últimas horas, pues, tudin lusiga lun, y Simeón ba lidin tuma muchacha ya, ¿no? Yo creo que se separaron. Ok. Ya, el ambiente aquí está fuerte, está ligía bravo, sagütia. Dimaasu ya, ladaünbei ti 2 charan, adü hauti charan, güey. Ladaün 5, sí, sí, sun katei, se termina todo. Y a veces, mosu houdin invitaña, tu houdin ba halabuña charan, güey. Invitaun bitu, tuma túguchu, luma túguchi, anhein gayaarabei tudin. Participar tan. Hamagua to fumé ladaünbei ñein. Magoubahaña houdin. Ani magoubahaña. O a la invitación. O a la invitación para que ellos mismos se invitan. A que entonces le da, le temi problema, consecuencia. ¿Quién le va a defender? Aquí con mosu, ¿quién le va a defender con jamás? Así es la cosa, pues. Claro, tiene que poner honor, había honor, había principio, había respeto, exacto. Subi katoun to, sí. Inebe tuwagu giñe hamoun. Amo goma. Bansügü würibu lambagi weya, sin babusu lun. Aunque bansügü seingü weya, seingü weya, no, no, no. Mire, ñeiñein me bui ya, na hija. Bóunaha lan bairahü guentó, yágiñe lun yaroun, mosu bafayeiruni. Si no, no va. Ya. Dan le hóunahaniwa gürigia wagübürigu yabei, furumiñeguaü ba gürigia yágiñe, yágüta bawedia. Wóudiba dagá lubéi Mateu agei, aban gáwanati yui padi. Aban tagáwana yui. Mosu boudi lábürigu weyu. Béiba agañeihei. Ánhein amugutiagua bigibu, bueno, léihin wéiyei le buagu, líchiga piasu buagu, ñéingiñe ba lun diego lun búguchi. Ya. Dan me ti le bachülün múnada, bibihe yau. Líchiga ya buagu. Bibihe yau ti, entonces, pa' esa gracia, hanufudewatuwa buga hawéi gübüri. Ya. Ánhein wale, fumet bele, como tú, béiba agañeihei le, no le yuguchu ligibu, sino bichu 20 lempiras. Ánhein buga, antes buga ma, wati buga sun tuma. Wagía buga, wati buga, áluaha fáluma hama gürigia, lun gayara lan wadeirun tebegi aban pingüinu. Lun wagía aban tágei fuluaru, buidu giñe buga tágei fuluaru lidan dan ligía, lun bisimisin me, nihán bladi Gallo, nihán harina ligía tanaga, pero lau escuela nubei, to buga ha tisimisin nagütü to luntu tefeduhan. Tuguya ta, tadaünbou nagü lubá nudin escuela. Porque lau gubei nachülün tau tua. Mosu tachibua lubá ya, aban nidin tau tuga buli gubei buitu ga. Ñein buga Kopo timbe, ñein buga Kokidu, ñein buga Takio, ñein bui. Ida ni chiquitín be buga. Sun buiha Sambu, sun buiha, un récord de jóvenes lidan buga dan ligía. Ánhein wale, wale, ua unión. Hilagua giñe umadagu, gumugua amistad. Bueno, wóudiba buga ágawaha ya béyebu, wadaguba tilinta, wóudiba landini, ñeinbei buga Sakala, ñeinbei buga sun buiha, era un récord de jodido. Pichinu, Hórusu, sun buiha me buga lidan buga aban, lidan buga doha. Anihán wale, nihán buga Dósiu, Adidi le lamulen, sun buiha, nihán buga Tomás, le lamulen don Lalo. Binawaga sun giñe ha hilaguaga, sun buiha umadagu buga. Gumuguaga sun katei buga giñe, gumugua. Sí, hombre, lubá wahun libre ya, lubá wahun ya, wachugu magouba na esa de lun walügüme gabayu, lubá era un solo. Daba alegría para el pueblo. Ánhein wanu sun katei ya wibu. Sun katei ya wibani, sun katei wibani. Anu luma guentó bua labusu. Ligía unua. Agumadihani houn irahüñü, porque irahüñü hein agumadiha, toge agumadihani guentó. Mama tagübü agumadiha. Irahüñü. Irahüñü agumadiha. Irahüñü. Legu irahüñü méigibanatiña bimina. Méigibanatiña hudutu. Méigi libo. Abogo barinu. Ligía abogo basontinu, adüga bailenu. Ida adüga wati. Layahua giñe lebuna lula buga. Ay, ay, ay. Entonces, sí. Ay, gumadi iba bana bua agua móuguchu o búguchili. Y manili úguchili ligía. Manili. Ay, yo he visto aquí que dan le babusen lan ni ladagu bisani umada. Léibuga mutu íchiga queja bun como padre. Fume tu chubóutu úguchu. Defender, defender y mutu la. Houga estilo de ya. Ya. Ah, sí, ahí está. Bueno, te lau le wadüga. Ah, hermano, ahí está le hermano. Lun benga badimurei le hulilidi lume. Teme la haganbuni bibigu. Tati nugu habien ibra. Nisanigu ürüwa, ürüwa tau pantagu. Tumaba ya Gusu, Gusuno gatigi también se murió. Esa se murió porque binaü le, úala gübüi múnada padi, ya sí no hay respeto. Ya ñüdüntu tuma fino to anügün ungiali tu lumebo ya ta wama. Estaba lun yabalan tebelu escuela. Dan le woudin wachülübei habien, ligía téngun tun. Wéngun houn woudi lan enga awisaha dubu wóudiba lan tal fecha, dan le wóudibei daba belu ilume wanügün namuga. Gete hengu tu. Mamudi badibu Limun, Masegu haña tu. Kaba tu ga ya henga bua. Ligía katenge Masegu wamudi bula. Maigin bone ga bua ya. Bueno. Maigin bone ga bua maya. Bueno, hombre. Ya luagu aban dan, ligía tiabin ya tawai dati. Ya empezaba en la carrera como jodiendo en la calle. Sí, sí, sí. Hasta con el mismo maestro, aban he bien con manini nugu. Méiñaguna ni kata houn, ladüga ya hamuga buga tawarida wama. Bueno, ya chülüha dan wéitima au, aban tiabin ya luagu aban weyu. Téñaga nun lun nege tóunahañoun lan túguchu áluaha tebegi aban ǘgüraü. Porque esa gente ya solo vive en hamacas. Bueno, aban néñegun tun nitu, tun nitu nánagu, ruba tebegi ǘgüraü tun, aban tíchuguni tun, aban tidin. Ñéingiñe waganba, sügüha nuéi San Pedro, nuéi Ceiba. Dan le nidin Ceiba luagu aban weyu, nuhán ñeinba hañandüga ñein. Creo tu funa níchuguba lan somu katei tun, móunaha numuti Ceiba lun níchuguba lan. Lauga, luma chitu nudi gaye. Estaba hospedado en el Hotel Royal, ni funa giñe ufiun ñein. Bueno, naganba nui San Pedro, tuma aban mémbugati nitu, tuma Ela. Aban te deu ela wadagba tuma, aban tawadi primer mes, aban tanügüni nitu seinsu le, aban tóunahani tun túguchu. Misienti tun, aban táfuridun tu bege te para estar en la gavilla. Sí. Ñéingiñe tagüdei meba luiba así porque ta la, lagumi seba lagumi sandi le, sida le. Ñein giñe tagüdei lagübin sandi ligía. Entonces dei buga lun tudin. Te modo tuti. Ni aba tia Boston ñein funa yahü ligía. Engati doctor Limo, doctor Carambano dungua lan luma. Enga lan lun ni baila. Wéiyali, siempre yebe meha ya. Ligía ni gengubei lun, ni ayó. Ni ayó, bueno, mabununa funa tia tumbi katoun to. Ok. Mabununa funa tumbi katoun to. Tibañagu ha ya numa, baña el baga houdin yagüta. Ya hagía, ya habelu escuela, ya sun katei, pero otu ni abañaguti luma houdin yagüta. Ñein kei haguelu hama. Yagüta houdin. Igi tanta, igi aguanto. Ya tia haweida numa, padi, ya tia habelu escuela, ya ñein hani sexto grado, de allí aba houdin San Pedro, sun a tomo tu estado, tiabin yahoun nubio, labu ta lu todo ni mo, ya he dia nubi. Pero mo que voy a hacer todo, voy a todo, ni a ver, abuelito, y también. Y tampoco mouna maguatina giñe tia houn. Nada más, nada, nada, nada. Cambiaguati gürigia. Oh, sí, sí, sí. Cambiaguati gürigia. Úwati inebesei, úwati ísiehabuni. Úwali, úwali, uwa. Luagu tia seinsu, yemba te lengua bun au. Ayé, ayé, luagu seinba lan nada. Luagu tia ka ba búhabu, luagu tia sun ti. Ayé. Luagu tia hawa bun. Ayé. Luagu ma tia ísiehabuni. Nada, nada, nada. Ni algo de bloco bato. Ni kata. No, nada, nada, nada. Te digo yo. Igeu mai mutu lun ubóu ladüga ubóu. Ay, sí, sí. Porque lachülüba dan lun hasandirun, numa. Ay, sun katei chülüti. Danme le heiguadun lidan fracaso, allí van a lamentar. Ligía buga, ligía buga, nagütü María, ay, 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 uy, uy, uy. Ligía buga linan tia. Ligía buga tia tiabin lamento, pali. A merced de que hemos hablado sobre lo que sucedía en aquel entonces, ¿sí? Exactamente. Ahí paranda buga ha, katoun buga ha, subí todo, y mi aventura y mis viajes turísticos por San Pedro. Estaba con mi camiseta de gallo. Ay, había mucha pobreza, man. Ni me tia buga gudeme, padi. Ni me tia buga gudeme, numada. Ole, úwali ka diahü, beihi betau gayu yagüta. Úwali, gumugua giñe buga gayu. Uwa, uwa, uwa. Uwa giñe buga ni kata, úwali. Mabu. Áfarahouwa gati, áfarahouwatu giñe buga dagu. Huwa to, huwa áfara tu. No. Ya, no, no. Uwa gayu je goi tu. Hei, uwa uta fibo. Sí, hombre. Ya. Y ese manita tia, numada.